É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó lehwenu bo kúdó tóɖómɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Xóɖɔnúwɛkɛntɛn 87.7 ɔ́, é jí jɛ́n wɛ mi ɖe, Sauveur FM, só sín wunvɛnúmɛ ɖé ɖo tɛxwé PK14 sín gúdo fí. Nyikɔ ce nyí Hwɛtɛ́ Wohunsa. Mǐ dó gbe nú mɛɖaxó André Dieudonné Gbagbonɔ, éé wɛ ɖɔ xó e jɛ ɖo to e nú mi wá yi zaan ɖé din. Bɔ jɔnjɔja sín nǔwiwa ɔ́, é jí wɛ mǐ xweyǐgbe bɔ mǐ ná ɖɔ nú mɛɖaxó Gildas Asɔgba e nyí mɔjínɔtɔ́ mǐtɔn ɖɔ lé é ní kplá mǐ sɔ́ yi akpáxwé mɔ̌kɔtɔn. A ko s'abonner a? Lě kléwún ya. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖó nukɔn yi ɖo nǔ e mǐ ɖɔ wá yi ɖo azǎn 8 ɖíe ɔ́ sín ali nu. Ní ɖɔ mi flín ganjí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé azǎn 8 ɖíe ɔ́, mǐ ɖɔ xó dó lě jɛ́n wɛ mǐ ná sixú wa nǔ gbɔn, lobɔ adɔkéjénúgbɛ ɔ́ mɔ kpódó atɛ yaɖéyaɖé e tɔ́n din lɛ́ɛ kpódó mɔ yaɖéyaɖé e tɔ́n din bɔ nɔ ɖe yɛ tɔ́n alǒ bó nɔ ɖe yɛ e è nɔ kɔn nyi atɛ jí ɔ́ alǒ è nɔ ɖe xó tɔ́n mɔ̌kɔtɔn, yɛ mɔ yaɖéyaɖé mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, lě e è nǎ zán gbɔn ɖi jɔnjɔja gbɔn, bɔ é ná sixú wa ɖagbe nú mɛ, bɔ è nǎ mɔ akwɛ́ kpɛɖé kpódó akwɛ́ ná ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu é ɔ́, é wú wɛ mǐ ɖɔ xó dó ɖo azǎn 8 ɖíe. Bɔ azǎn 8 ɖíe ɔ́, mɛɖaxó Loví Sukpɔ́, mɔtakanɔzɔ́watɔ́, é wɛ mǐ yí kpódó mɛɖaxó Exaucé Dajɔ kpó. Bɔ égbé din ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ ɖó ná lɛ́ kɔ wá wɛ, lo ɔ́, nǔjɛnǔmɛ ɖé wá jɛ nǔ mɛ nú mɛɖaxó Loví Sukpɔ́ bɔ é sɔ́ kpé lobo wá mǐ mɛ mǐ gɔ́n ɖo égbé din ǎ. Mǐ ka tunwun ɖɔ lé é ɖo ganjí bó dó gbe sɛ́ dó ɖokpókpó mitɔn lɛ́ɛ. Mɛɖaxó Exaucé Dajɔ, mi kwabɔ. Ná dó gbe nú tóɖó mǐtɔn e ɖo tóɖó mǐ wɛ sín fí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, yě ní kú dó tóɖó mɛ. Xó e mǐ ɖɔ ɖo tɛnígbe e wá yi é, mǐ ná lɛ́ tɛ́ asá ná kpɛɖé ɖo égbé. Ee nɛ. Bɔ mǐ ná bɛ́ bó jɛ jí zɔn ɖokpó zɔn ɖokpó, mǐ sɔ́ ná nɔ te ɖé dín ǎ ɖó ganmɛ ɔ́ kó ɖo mǐ nya wɛ. Midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ka ko jɛ kwɛ́ ɖu jí ɖo adɔkéjénúgbɛ ɔ́ mɔ jí a? Mi ko zé atɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó ba kwɛ́ ná kpɛɖé a? Nɛ̌ é ka nyí gbɔn ɖo hwe tɔn nu? Nɛ̌ mi ka ɖu kwɛ́ mitɔn nukɔntɔn lɛ́ɛ gbɔn? Nabí ka? Atɛ yaɖéyaɖé xó ɖɔ mǐ ɖe énɛ́, kɔnu e nɔ sɔ́ dó ɖɔ xó ɖo mɛ ɖé gbe mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖo zǐnzán wɛ din ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ. Bɔ un ka ko jɛ kwɛ́ ɖu ná jí din ɔ́, ó yi xwe 3 mɔ̌. Nɛ̌ ka nyí gbɔn? Sín hwenu e Covid ko wá é, bɔ è sɔ́ mɛ bǐ, azɔ̌mɛví lɛ́ɛ bǐ ɖó xwé gbe ɔ́, é wɛ un ko jɛ nɛ̌ è nɔ zán alǒkanmaɖósíké mɛtɔn gbɔn, mɔtakanɔ mɛtɔn, nɛ̌ è nɔ zán gbɔn bo nɔ dó bló yɛ kɔn nyi atɛ jí, nɛ̌ è nɔ bló gbɔn bo nɔ bló yɛ e è nɔ sɔ́ jlá ajɔ̌ ná é, un ko jɛ nyɛɖée azɔ̌ wa ɖó nyɛɖée wú ɖó ali énɛ́ lɛ́ɛ jí. Ɖó un mɔ ɖɔ hwenu e mǐ cí xwé gbe énɛ́ bɔ è sú amǐsagun lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, ɖě jɛ́n mǐ ka nɔ gbɔn bo ná se xó e Mawuzɔ́watɔ́ nɔ ɖɔ ɔ́ sín. Bɔ un ka mɔ ɖɔ yě mɛ e ɖo nɔ wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ hwenɛ́nu lɛ́ɛ ɔ́, yě tɛ́nkpɔ́n, bɔ sín xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe mǐ nɔ mɔ tɛn bo nɔ mɔ nǔ e bló azɔ̌ Mawuzɔ́watɔ́ ɖe, nɔ se kplɔ́n e é nɔ ná é. Énɛ́ ɔ́ wɛ un mɔ ɖɔ a, nǔ ɖagbe wɛ ka nyí nǔ énɛ́ sín, nyɛ ɖésú hɛn ná kplɔ́n má tunwun nɛ̌ un hɛn ɖésú ná bló nǔ élɔ gbɔn. Mɔ̌ wɛ un ɖɔ bɔ é nyí alǒkan gbajagbaja e è nɔ ylɔ́ ɖɔ tablette énɛ́ ɖě tɔ́ ce ɖó ɔ́, énɛ́ wɛ un sɔ́ bó jɛ azɔ̌ wa ná jí. Bɔ ɖě nyí azɔ̌wanú e yovó ylɔ́ ɖɔ application énɛ́, un jɛ sukpɔ́ sukpɔ́ zán jí má kpɔ́n ɖɔ élɔ din, étɛ́ un hɛn sɔ́ bó bló ná, élɔ din, étɛ́ un hɛn sɔ́ bó bló ná. Mɔ̌ wɛ un bɛ́ dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌, bó jɛ mɔ yɛ e è nɔ sɔ́ jlá ajɔ̌ ná é, ée è nɔ wlán nǔ ɖ'é jí bó nɔ sɔ́ nǔ e sín ajɔ̌ e ɖo ajlǎ ɔ́ sɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó énɛ́ ɔ́. Nǔɖuɖu lě ɔ́, nyi wɛ nɔ ɖa nǔ lɛ́ɛ ɔ́. Nabí lě wɛ, bɔ fí lě è nɔ sa ɖe, fí ɖě un bɛ́ sín ɔ́ énɛ́. Bɔ un bɛ́ ɖo 2020 énɛ́ ɔ́, bó nɔ sɔ́ dó da ayihún ná. Bɔ gɔnu e un ka ɖó ɖo atɛ e ylɔ́ ɖɔ Facebook jí é ɔ́, mɛ e nyí xɔ́ntɔn xá lɛ́ɛ ɔ́ nyí mɛ kpaa lɛ́ɛ ǎ. Yě mɛ e ko bí ɖo ali énɛ́ nu lɛ́ɛ, yě mɛ e nɔ wlán nǔ dó ba kwɛ́ lɛ́ɛ. Ɖi mɛɖaxó Jean Paul Loví Sukpɔ́ lɛ́ɛ ɖɔhun. Mɛ e nɔ to mɔ lɛ́ɛ, bɔ nɔ zɔ́n azɔ̌ bɔ yě nɔ bló lɛ́ɛ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpó nyɛ kpó nyí xɔ́ntɔn hwenɛ́nu, sín hwenɛ́nu káká jɛ égbé. Bɔ nǔ e nɔ mɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ bló, yě nɔ xó ɖɔ hwɛhwɛ, yě nɔ ɖo nǔ e ko bló kpódó jɔɖómɛwú e ko ɖó lɛ́ɛ, nǔnywɛ́ ɖě yě ɖó, kpɛɖé e yě ɖó, yě nɔ mǐmá wɛ ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ zɔ́n bɔ un dó tu ɖo nǔ e un bɛ́ énɛ́ ɔ́ kɔn, bó jɛ bǐbló jí. Din ɔ́, nyɛ nɔ sɔ́ bó nɔ sɔ́ da ayihún ná kpowun ɖɔ má nyɔ́ bló kpowun, mɔ̌ nyɛ ɖɔ. Ɖě un ka wá mɔ ɖɔ è ɖésú jɛ xó ɖɔ jí ɖó nɛ̌ è ka ná zán nǔ énɛ́ gbɔn bɔ é ná dɔn ɖagbe wá nú mɛ ɔ́, nyɛ ɖésú un ɖɔ é nyɔ́. É mɔ̌ hǔn, nú è dɛ nɔ sɔ́ nɔ ba akwɛ́ ná ɔ́, kpɛ nyɛ tunwun ɔ́, é sú má sɔ́ bó jɛ kwɛ́ ba ná jí. Bɔ 2021 énɛ́ ɔ́ wɛ wá ɖɔ é o, kpɛ e un tunwun din ɔ́, un hɛn ná sɔ́ bó ba akwɛ́ ná. Bɔ un jɛ nǔ wlán nú mɛ e un tunwun lɛ́ɛ jí bɔ è ɖǒ cɔ́fu e mɛ è nɔ sa nǔ ɖe lɛ́ɛ é. Un hɛn ná bló yɛ e è nɔ sɔ́ jlá ajɔ̌ ná é nú mi mɛ, bɔ mi ná sɔ́ jlá ajɔ̌ mitɔn ná. Mɔ̌ wɛ un ɖɔ nú yě, bɔ mɛ nukɔntɔn e un ɖɔ ná wɛ nyí mɛ̌si ce e nɔ kplɔ́n mì Flanségbe é, bɔ hwenɛ́nu ɔ́ é yí gbe. É gbɛ́ ǎ, é yí gbe nǔgbó bɔ un bɛ́ kpó é kpó. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ un dó tu ká jɛ égbé. Égbé din ɔ́, nú mi mɔ yɛ e nɔ sɔ́ jlá ajɔ̌ ná bɔ un nɔ bló é ɔ́, bó mi kpɔ́n ée ɖě un bɛ́ hwenɛ́nu tɔn ɖě un bló lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ vogbɔn ɖaxó ɖé mɛ. Ɖó hwenu e un sɔ́ wa azɔ̌ toxótoxó énɛ́ ná é ɔ́, un yí nǔnywɛ́ kpɛɖé kpɛɖé gɔ́ ná. Ka tunwun wɛ nɔ ɖe bó nɔ nyí ayatɔ́. Mɔ̌ wɛ nyí gbɔn nɛ́. Bɔ mi ka ná mɔ ɖɔ égbé ehɔ́n e din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ fɔ́n bó ɖo alyǎnnú, nǔzínzán e nɔ lin tamɛ kpɔ́n lɛ́ɛ, fɔ́n bó ɖo sukpɔ́ sukpɔ́ ɖe tɔ́n wɛ. Nyɛ ɖésú ɔ́, un ka d'amlɔ ǎ. Un fɔ́n bó ɖo nǔ ba wɛ, nǔ dó ba wɛ, bó ɖo tɛnmɛ tɛnmɛ mɔ wɛ. Ɖě un ɖe gbɔn káká bó wá jɛ ée nɔ ɖe yɛ tɔ́n kpódó alǒkanmaɖósíké alǒ mɔtakanɔ mɛtɔn gbɔn, ɖě nɔ ɖe yɛ tɔ́n gbɔn ná, ɖě un bló ɖe gbɔn, ɖě wú un ɖe gbɔn káká bó wá jɛ yɛ ɖe tɔ́n jí ɔ́, ɖo fí égbé ɔ́, énɛ́. Bɔ mi ka kan yɛ ɖe tɔ́n xó ɔ́ byɔ́, yɛ nabí mɔ̌ mi ka ɖe tɔ́n din? Un sɔ́ sin xa nabí un ɖe tɔ́n ɛ ǎ mɛ. Nɛ́ ná ní bla yi dé gbadé ɛ. É ná wú zɛ mɔ̌ wú ɖésú mɛ. Ɖó bǐbɛ́nu ɔ́ bɔn ɖě nɔ bɛ́ gbɔn jɛ́n nɛ́. Má bló kpɔ́n, mɛ lɛ́ɛ bló gbɔn mɔ̌, nyɛsú ná bló kpɔ́n, nyɛsú sin bló b'ɛ́ nyɔ́ kpɔ́n, sɔ́ mɔ̌ jí b'ɛ́ nɔ bɛ́ dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌. Ɖo atɛ mitɔn jí zǎnzǎn égbé ɔ́, mɔ ɖɔ lé mi ɖɔ lé égbé ɔ́ lé píkíxávú nɔ, enu ɖěbǔ ɖɔ ɔ́ lé wǎn yí xó ɖɔ gbé wɛ é ja égbé, hǔn tunwun ɖɔ lé yɛ ɖe tɔ́n sín gɔ́nu énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě wó se ɖě bɔ ɖě wó gbɛ́ dó yě ɖo zǎn ɔ́ mɛ nɛ́. Azɔ̌ mi wa zǎn ɔ́ mɛ kpɛɖé, mi wa azɔ̌ kpɛɖé ɖó un ma ɖɔ nú mi ɖɔ nɔ ɖe yɛ tɔ́n, ɖó tito mɛ ɖé sɔ́ ɖ'ayǐ wɛ bó ná glɔ́ alɔ nú mɛ lɛ́ɛ, ɖó è ɖɔ a yi sɔ́ yɛ mɛ ɖěvo tɔn fí ɖěvo ɔ́, a ba tagba nú hwiɖée tɔn. Mi ɖó titomɛ sɔ́ ɖ'ayǐ bó ná glɔ́ alɔ nú mɛ lɛ́ɛ bɔ è nǎ wá bó ná mɔ yɛ ɔ́ vɔ̌nu tɔn ɖo fínɛ́, má sɔ́ ná akpajlɛ́ nǔ e nɔ wlán lɛ́ɛ tɔn ná. É wɛ nyí píká vɛ́n énɛ́ ɔ́. Bɔ zǎnzǎn din ɔ́, mǐ ɖe yɛ sukpɔ́ sukpɔ́ tɔ́n ɖó wǎn yí sín ali jí. Amɔ̌ han ɖé wɛ mǐ sɔ́, bó ɖɔ han élɔ́ ɖě mɛ lɛ́ɛ ka ji ɔ́, yɛ ɖětɛ́ hɛn ná sɔ́ bó ná akpajlɛ́ nǔ e ɖɔ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ tɔn ná, bɔ mǐ sɔ́ ɖě cá ɖó ɖě wú. Bó sɔ́ dó ɖe, bó sɔ́ han ɔ́ ɖ'é kpá bó ɖe tɔ́n, bɔ mɛ lɛ́ɛ dó mɔ. Bɔ nyɛsú un ka fó zǎn ɖé din ɔ́, lɛ́ vɔ́ ɖe kpɛɖé tɔ́n, bó ná dó ɖɔ xó ɖó gbɛ ɔ́ jí ná. Énɛ́. É ka mɔ bló wɛ jɛ́n ɔ́, nyɔ́ bló nyɔ́ bló ɖɔ wɛ jɛ́n è ɖe nɛ́. Bɔ è ɖo nyɔ́ bló nyɔ́ bló énɛ́ ɖɔ wɛ bó nɔ lé bravo. Un wá ji han ce din bɔ ma wó mɔ akwɛ́ bó ná yí yɛ lɛ́ɛ, ló ná to, ló ná bló bɔ é ná cí lě e mɛxó mɛxó lɛ́ɛ, Tózé Gbɛmahu lɛ́ɛ, è nɔ bló bɔ yɛ nɔ kpé ayǐ ɔ́ jí bǐ xwíí gbɔn ɖɔhun ɔ́, ma wó kpé wú bó ná bló mɔ̌ ǎ ɔ́, hɛn ɔ́ ná mɔ gbɛtɔ́ Ɛzosé ɖɔhun lɛ́ɛ bɔ è nǎ ɖe yɛ lɛ́ɛ tɔ́n, ló ná xo yɛ lɛ́ɛ kplé, ló ná sɔ́ yi mɔtakanɔ jí dɔ̌n, ló ná to kplé, bɔ è to lě ɔ́ è nǎ nu ɔ́ xó wɛ lě bɔ é ná lɛ́ nyɔ́, é ná fɛ́ wú lɔ bó ná nyɔ́ se nú mɛ lɛ́ɛ bó ná nyɔ́ kpɔ́n nú mɛ lɛ́ɛ, fí e YouTube nɔ wá ɖe é nɛ́, bɔ dɔ̌n din ɔ́ é nɔ lɛ́ mɔ kpɛkpɛ ɖé dɔ̌n ya. Kɔ́ ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ ɖɔ awɛ mɛ. Ɖó walɔ yaɖéyaɖé è sɔ́ ɖ'ayǐ ná dó glɔ́ alɔ nú mɔ lɛ́ɛ bɔ é ná lin tamɛ kpɔ́n ɖi gbɛtɔ́ ɖɔhun ɔ́, nǔ e hɛn wa é sukpɔ́. Ée mɛ lɛ́ɛ tunwun wɛ nyí ɖɔ è nǎ ɖɔ xó nú mɔ bɔ é ná yí gbe nú mɛ. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖě mɛ lɛ́ɛ tunwun tawun ɔ́, ée ylɔ́ ɖɔ ChatGPT, Claude AI, Gemini, Bing AI nɛ́ lɛ́ɛ, Copilot nɛ́ lɛ́ɛ nɛ́, ɖě ɖo tají ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tunwun ganjí é nɛ́. Amɔ̌ é nyí xó kpɔn wɛ è nɔ ɖɔ kpódó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó ǎ. Nǔ e è nɔ bló ɔ́, nú è ɖɔ nú mi ɔ́, é ná kpácá mi. É lɛ́ ɖɔ ɖě ɖo azɛn bǐ ɖé b'ɛ ylɔ́ ɖɔ Perplexity AI. Ahan, ɖěvo ná lɛ́ ɖe tɔ́n nɛ́. É gɔn ma ɖe tɔ́n gbe ɖé ǎ. Mɛ ɖaxó Amɛríka tɔn è ylɔ́ ɖɔ Google ɖé nɛ́ ɔ́, é lɛ́ ɖe ɖésú tɔn tɔ́n. Bɔ nú mi mɔ yɛ e nɔ ɖe tɔ́n é ɔ́, è ɖɔ nú mi ɖɔ mɔ jí è yi bó ɖɔ xó nú mɔ b'ɛ ɖe tɔ́n, mi ná gbɛ́. Ɖó mi tlɛ ná tunwun yɛ ɖésú ɖésú wɛ élɔ́ nyí a, nǔ wɛ nyí bɔ è ɖe tɔ́n kpódó mɔ kpó a, mi ná tunwun vogbingbɔn e ɖ'é mɛ ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Ɖó nǔ e ɖe tɔ́n wɛ é ɖe ɔ́, é sukpɔ́. É ɖíe, é ka ɖo yɛ ɖe tɔ́n wɛ é nɛ́ ɔ́, mi zé mɔ e xó ɖɔ wɛ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖɔ xó nú yě kpɔn yě ná ɖe yɛ tɔ́n. É ka lɛ́ vɔ́ nyí yɛ kɛ́ɖɛ́ lɛ́ vɔ́ ɖe tɔ́n ǎ. Mi lɛ́ ɖó besoin han e è nɔ sɔ́ ɖó yɛwúkɔn atɛjí mɛtɔn lɛ́ɛ jí. Égbé din ɔ́, mi hɛn ɖɔ nú mɔ mitɔn ɖɔ un ɖo han alɔkpa lě ba wɛ. É wo un ba ɖɔ gbɛtɔ́ ní ɖɔ xó ɖ'é mɛ, é wo ní nyí nǔxónú lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́. É wo un ba ɖɔ ní nyí han bo fá, ní nyí han syɛ́nsyɛ́n tɔn wɛ a, é wo ní nyí han è nǎ ɖú we ganjí ná tɔn, é wo ní nyí han nǔxónú lě tɔn kɛ́ɖɛ́, ní nyí gan xixo nabí lě. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, égbé mi ɖɔ nú mɔ mitɔn ɔ́, é lílɛ́ nú cɛ́jú nabí ɖé, cɛ́jú kpɛɖé ɔ́, é ná ɖe han mɔ̌hunkɔtɔn tɔ́n nú mi. É ka ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ ɔ́, é nyí ɖɔ é nɔ yi sɔ́ mɛ ɖěvo tɔn bó ná sɔ́ jó nú mi wɛ ǎ, é ɖésú wɛ nɔ gba tamɛ bó nɔ ɖe étɔn tɔ́n. É ɖo mɔ̌ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ nǔ e mi hɛn ná bló ná é sukpɔ́. Mi hɛn ná ɖe han ɔ́ tɔ́n bó sa. Mi hɛn ná ɖe han ɔ́ tɔ́n bó zé ɖó atɛ mitɔn lɛ́ɛ jí. Mi hɛn ná ɖe han ɔ́ tɔ́n bó sɔ́ ɖó yɛwúkɔnnyí atɛ mitɔn lɛ́ɛ jí. Mi hɛn ná bló bó sa nú é mɛ nyí yɛwúkɔn atɛjíblótɔ́ lɛ́ɛ. Ɖó han ɖě è nɔ sɔ́ ɖó nǔ yětɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, kwɛ́ wɛ è nɔ yi sú. Nǔ sukpɔ́ sukpɔ́ tɔn kwɛ́ wɛ è nɔ sú bó nɔ zán. Ényí mi dɛ̌, mi hɛn ná bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó zé sa nú yě ɖó kwɛ́ ɖagbe jí, bɔ mi mɔ, nɛ̌ un ka ná ɖɔ gbɔn? Mi mɔ nukún jɛ mɛ gbe miɖée lɛ́ɛ tɔn mɛ ɔ́, é ná yí mi, bɔ hwɛhwɛ ɔ́, é ja bló nǔ, é ná nɔ ylɔ́ mi. Hǔn akwɛ́ to énɛ́ mɛ loo, gbé lǔ nɛ́ mɛ. Ɖo fínɛ́. Bɔ é ka nú mi azǎn ɖe ɔ́ wɔ mi jɛ xó ɖɔ jí ɔ́ mi ɖɔ xó dó, étɛ́ ka nyí fɛ́ca bɔ è hɛn ɔ́, è ma kpɔ́n afɔ bó ɖ'ayǐ ǎ ɔ́, è nǎ ta afɔ fɛ́ca mɔ̌kɔtɔn mɛ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ko yá wǔ kan nǔ byɔ́ bó ɖɔ lé mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ gbɔn kan ɔ́ jí, lo nɔ gbɔn, lo nɔ slɔ́ alɔ nú mɛ lɛ́ɛ bó nɔ yí akwɛ́ yětɔn lo nɔ ɖu. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ sɔ́ yěɖée sɔ́ dó agbǎjɛ jí bó nɔ jɛ jlǎjlá jí, nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɛ́, nyɔ̌nuví lɛ́ɛ jɛ ajɔ̌ jlá nú yěɖée lɛ́ɛ jí, bó nɔ nǔ gblégblé dó sin wɛ ɖo tomɛ wɛ. Nǔ ɖě ɖe bɔ nyanya hán ɖo akpá tɔn ǎ sín nǔ wɛ nyí énɛ́ lɛ́ɛ. Lo ɔ́, nǔ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ka lɛ́ ɖe bɔ a ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bló wɛ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ è nyɔ́ wezun kán ɔ́, è nyɔ́ tunwun zɛ yi bɛ. É má nyí mɔ̌ ǎ, è wǎ jɛ yo towe nu bónú è nǎ sɔ́ we ɔ́ ná yá wǔ yá ɖésú tawun. Nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bɔ mǐ ná nɔ fínɛ́, lo ná ɖu nǔ mǐtɔn fɛɛ cóbɔ nǔɖé ma ná kanbyɔ́ wɛ ǎ, bɔ mǐ ka ná ɖu bɔ é ná nyí nǔ ɖagbe bɔ mǐ bló kpódó nǔ e Mawuxó ɔ́ ɖɔ, nǔ e Mawuxó ɔ́ dó zǒgbé jí ɔ́ ɖě nyí gbɔn ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ nyí bɔ è bló ɔ́, nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bɔ é ná nyí nǔ? Wǎ gbɔ̌ ɔ́, ná to lɛ́ kɔ wá nǔ e mɛ lɛ́ɛ ɖɔ nú mǐ tɛnígbe e wá yi é jí. É ɖɔ è nɔ sɔ́ mɛɖé ɖó gbǎnjo mɛ ɖo atɛ jí, nɔ ɖɔ wǎ kpɔ́n mì, wǎ kpɔ́n mì, alǒ è nɔ sɔ́ yɛ mɛ tɔn, bó nɔ zé sɛ́ dó mɛ, yɛ e ma sixú sɛ́ dó mɛɖé ǎ, è nɔ zé sɛ́ dó mɛ. Nǔ e nyɛ ná ɖɔ nú jɔwunjɔja lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ, atɛ e xó ɖɔ mǐ ɖe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wɔn nǔ ǎ. Nǔ ɖaxó wɛ bɔ è ɖǒ ná tunwun. Nǔ e a sɔ́ yi jí ɖo égbé ɔ́, xwe dindɛn mɛ é yá ɔ́, a nǎ vɔ́ mɔ ɖ'é jí. A na bo tɛ súnsún bó ɖɔ nú mɛ e gɔ́n yi lɛ́ɛ ɖɔ è nǐ súnsún ɔ́, é yá, a nǎ vɔ́ mɔ ɖ'é jí. Nǔ wɛ nyí bɔ é nɔ wɔn nǔ ǎ. Ɖó hwenu e a sɔ́ ɖ'é jí ɔ́, mɛ ɖěvo ná ɖo fí ɖé bó ná mɔ bó ná yí ɖó nǔ tɔn mɛ. Bɔ é su hwenu e ná su ɔ́, é ba ná slɔ́ alɔ nú we ɔ́, é ná ɖɔ nú ɖɔ nǔ lě ɖo mì sí. Má ní sɛ́ dó we, ɖɔ a ma sɔ́ akwɛ́ lě nú mì ǎ, mì ka ná lɛ́ vɔ́ má ɖó atɛ ɔ́ jí bɔ mǐ bǐ ná mɔ. Bónú é ka ɖɔ mɔ̌, bónú a sɔ́ akwɛ́ ɔ́ jó n'i, é ná gɔn mímá wɛ a? É lo é lɛ́ vɔ́ má ɔ́, é nɛ́ yi. Alǒ é ná lɛ́ kɔ wá bó ná lɛ́ ɖɔ nú we ɖɔ mɛɖé, mì lɛ́ akwɛ́ lě ba wɛ. Bɔ énɛ́ ɔ́ sɔ́ nɔ fó gbeɖé ǎ. Ɖěvo lɛ́ nyí ɖɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ yí ɖó bó nɔ má, bɔ akwɛ́ yě nɔ súnsún bó nɔ ɖɔ éǒ, mì lɛ́ vɔ́ jɔ, mì lɛ́ vɔ́ jɔ. Bɔ é ja alɔ wlí gbé ɔ́ wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ wá ɖe nǔ énɛ́ tɔ́n, bɔ alɔ wlí nɔ gló. Nǔ wɛ nyí bɔ è ɖǒ ná tunwun ɖɔ é kún nyí nǔ ɖagbe ɖé ó. Miɖée nú wa wɛ mi ɖe. Mi ka lɛ́ sɔ́ gɔnu e mi sɔ́ bó ɖo ajɔ̌ jlá ná wɛ, bó nǔ mɔ̌hun bló ná wɛ ɔ́, mɛ e tɔn wɛ lɛ́ɛ ná sú hɔn dó mi, bɔ mi ná sɔ́ sin bló nǔɖé fínɛ́. É kɔn nɔ fá cóbɔ è nɔ mɔ axisinɔ lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n ǎ. Ɖěbǔ ǎ. Ɖó nyɛ ná flín din ɔ́, Wǒsun xwe 14 ɖíe alǒ xwe 15 ɖíe gblólo mɛ dɔ̌n tɔn sín azǎn 14gɔ́ ɔ́ gbe wɛ nyɛ jɛ Facebook ɔ́ jí. Lo ɔ́, un ka ko ɖó gbɛtɔ́ 6000 ǎ. Un ko ɖó gbɛtɔ́ 6000 lɔ ǎ. Hǔn nǔ gblégblé énɛ́ lɛ́ɛ mímátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ nɔ yá wǔ ɖó mɛ bɔ é nɔ sukpɔ́ gboo. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kó nɔ nyí nǔɖé wa nú ǎ. Ɖó nǔ kúkú ɔ́ wɛ sukpɔ́ nɔ xá, ma mɔ a? Hǔn énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́ zɔ́n bɔ mǐ ɖó ná tunwun alɔ e mǐ ná dó ɖu nǔ mɔ̌kɔtɔn ná é. Ɖě mi ka ɖɔ gbɔn din ɔ́ lé, zan ɖé din ɔ́, é nɔ wá yá bɔ è nɔ vɔ́ jɔ ɖo ali ɖé lɛ́ɛ nu. Bɔ din ɔ́ bó jló ná lɛ́ vɔ́ gbɛmɛ tɔn bló ɖó, bɔ hwe énɛ́ nu wɛ nǔ xóxó ɖě a wɔ sɔ́ nyi gbě dó dɔ̌n ɖ'ayǐ ɔ́, bó ná ɖɔ lé bó ma nyɔ́ mɛ bó sɔ́ dɔn sɔ́ nyi dɔ̌n é ɔ́, nǔ énɛ́ ná wá ɖe tɔ́n kpowun káɖá fí á bó ná hɛn nǔ gblé dó wǔ we. Hǔn énɛ́ ɔ́ nyí nǔ bɔ è ɖǒ ná bló, è ɖǒ ná xwedó sɛ́n bó ná dó wa nǔ. Nú mɛ axɔ́sú ma tɛ wlí we, a ka tunwun lé mì o yɔdo émítɔn e su kun wɛ ɖ'ayǐ. É nɛ́. É ɔ́, è ná acɛ nú we, mɛɖaxó Exaucé Dajɔ. Mǐ ná ɖɔ nú mɛɖaxó Gildas Asɔgba ée ɖo mɔ̌ ɔ́ jí dɔ̌n ɔ́ bɔ é ná zé han ɖokpó sɛ́ dó mǐ, bɔ han énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná jɛ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ yí jí, bɔ xó e ɖo akɔ́n yětɔn jí lɛ́ɛ ɔ́, yě ná jɛ kinkanbyɔ́ mǐ jí, bɔ má flín alokan e jí wɛ mǐ ná sixú yí mi ɖe lɛ́ɛ. 94 28 88 88. Énɛ́ ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ. 96 02 88 88, 95 20 88 88. Nú mi ná sixú kɛ nu dó gbe mǐtɔn mɛ ɖo fí. Mǐ ɖótó jí. Tóɖó mǐtɔn, mi kú abɔ. Tóɖó mǐtɔn, mǐ ɖo gbe mitɔn se wɛ ǎ, é ko lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ yi. 94 28 88 88, nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn nɛ́. 96 02 88 88, 96 20 88 88. Tóɖó mǐtɔn ɖokpó wá kan ɔ́ nu, mi kú abɔ. Byɔ́ mɛɖaxó Exaucé Dajɔ ɖɔ lé, nɛ̌ wɛ midɛɛ mi ka, un se ɖɔ mi nɔ lɛ́ wlán nǔ kpɛɖé kpɛɖé dó nɔ ba akwɛ́ ná. Nɛ̌ énɛ́ ɔ́ nɔ nyí gbɔn? Nǔ wɛ énɛ́ ɖésú nyí bɔ è nɔ kplɔ́n, ɖó mɛ e ɖó ajɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, mɛ e ɖó alinyanú tɛnmɛ tɛnmɛ, nǔsísa tɛnmɛ tɛnmɛ, bó ma nyɔ́ ɖě ná jlá ajɔ̌ tɔn gbɔn é ǎ. É ná wá ɖɔ nú mi ɖɔ mì ɖó hudó ná bló bɔ yě ná tunwun nǔ élɔ́ e sa é mì ɖe. Aɖǐ wɛ mì nɔ bló, mì ba mɛ lɛ́ɛ ní tunwun ɖɔ mì nɔ sa aɖǐ. Atínsínsɛ́n mì nɔ sa, mì jló ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ní tunwun atínsínsɛ́n mìtɔn lɛ́ɛ, ɖɔ atínsínsɛ́n tɛ́ngbé ɖu wɛ, é kún nyí nǔ e ylɔ́ ɖɔ produit chimique lɛ́ɛ wɛ sɔ́ bló ná é. Bɔ mɛ mɔ̌hun lɛ́ɛ ka tunwun ɖě e nɔ bló gbɔn atɛ énɛ́ lɛ́ɛ jí ǎ. Midɛɛ mi ka tunwun ɖě e nɔ zán atɛ énɛ́ lɛ́ɛ gbɔn. Mi tunwun ɖɔ è ɖǒ ná nɔ wlán nǔ hwɛhwɛ, è ɖǒ ná nɔ zé yɛ ɖó nǔ e wlán kpá, bó ná dó dɔn mɛ lɛ́ɛ. Ée mi tunwun énɛ́ bló ɔ́, mi hɛn ná yi mɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ n'i ɖɔ: Éɖíe, mi hɛn ná zán atɛ étɔn, aho agɔnu e ɖó ɖo atɛ énɛ́ lɛ́ɛ jí, mi hɛn ná zán, bó ná zɔ́ jlá ajɔ̌ étɔn ná. Mi ná nɔ wlán nǔ e ayǐtéhɔ̌nnu tɛgbɛ, gan ɖěvo mɛ lě tɛgbɛ, kpódó yɛ nǔ e nɔ sa é tɔn kpó. Nú azɔ̌ nabí lě ɖo sɛ ɖokpó mɛ, ɖo sun ɖokpó mɛ, bɔ sun ɔ́ fó ɔ́, è nǎ nɔ sú kwɛ́ lě nú émí, bɔ mi ɖɔ bó mɔ nukún jɛ miɖée gbe mɛ ɔ́, mi ná jɛ azɔ̌ énɛ́ wa jí, bɔ nǔ wɛ bɔ è ka nɔ kplɔ́n. Mɛ ɖaxó Jean Paul wá tɛnigbe wá yi ɔ́, é ɖɔ nǔ wɛ bɔ è nɔ kplɔ́n, mi hɛn ná nɔ fí bó kplɔ́n sɛ́ dó yovó tomɛ, bó ná lɛ́ yí kúnnuɖewéma tɔn. Fɛ. Ɛn, mi hɛn lɛ́ vɔ ná kplɔ́n ɖo Benɛ́ɛ tomɛ fí, fí e è nǎ kplɔ́n ɖe ɖo Benɛ́ɛ tomɛ fí lɛ́ɛ su lɛ́ hwe ǎ. Atɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe, bɔ é lɛ́ vɔ nyí to mǐtɔn mɛ sín vǐ lɛ́ɛ wɛ lɛ́ vɔ bló, bɔ mi hɛn lɛ́ yi kplɔ́n nǔ mɔ̌hun ɖo fínɛ́. Donc, mi kplɔ́n bó nyɔ́ bló ɔ́, kwɛ́ wɛ énɛ́ su nɔ hɛn wá mɛ, kwɛ́ e é nɔ hɛn wá su ka hwe ǎ. Nǔ e ka lɛ́ vɔ nyɔ́ ɖo nǔ wiwa mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé azɔ̌ ɖokpó ɔ́ wiwa ɔ́, è nɔ sin nɔ kpé wú nɔ azɔ̌ ɖokpó ɔ́ lɔ ǎ, hǔn a ɖó éyɛ́ kplé bɔ nú élɔ́ ma yi wɛ ganjí ǎ, bléwún jɛn a lɛ́ vɔ lɔ́n jɛ ɖěvo jí kpo bó ná lɛ́ vɔ bló bɔ é ná ba kwɛ́ kpɛ ɖé wá nú we. É ma tlɛ kpé nǔ ganjí ǎ ɔ́, é ná ko tlɛ nyí nǔɖé ɔ́, é ná bló gɔ́ nú ɖě a ko bló, nǔ hwedó nǔ nɔ jɛ nɔ gbɔn fí ɖé jɛ ǎ. Énɛ́ wɛ nyí énɛ́ lɛ́ɛ din. Ɖěvo lɛ́ɛ tín bɔ è nɔ bló, bɔ mǐ ɖɔ din ɖɔ lé è nɔ wlán nǔ nú mɛ. Nǔwlánwlán nú mɛ, yɛ ɖe tɔ́n, yɛ e è nɔ hun nyi atɛ jí ɔ́ ɖe tɔ́n, alǒ è nǎ nɔ gɔnu lɛ́ɛ jí lobo ɖɔ xó dó mɛ nu, alǒ è nǎ ɖɔ xó xá axisinɔ lɛ́ɛ bó ná dó dɔn yě bɔ yě ná wá nyí nǔxɔ́tɔ́, alǒ è nǎ jlá ajɔ̌, è nǎ sɔ́ mɔ énɛ́ lɛ́ɛ dó jlá ajɔ̌ ná ɖo alɔkpa ɖé. Ɖó mɛ e ɖó gɔnu énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, un se ɖɔ lé yě lɔ ɔ́, yě kún nɔ nɔ yǎyá ó, yědɛɛ su ɔ́, yě nɔ yí kwɛ́ ɖo mɛ lɛ́ɛ sí bó nɔ dó jlá ajɔ̌ nú mɛ lɛ́ɛ. Mɛ bǐ ká nyɔ́ énɛ́ bló ǎ, hǔn nǔ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́ mɛ lɛ́ɛ tín bɔ è nɔ yi kplɔ́n. Énɛ́ wɛ mɛ ɖé lɛ́ɛ tɛ kplɔ́n tawun, bó nɔ bló. Ɖó ajɔ̌ jlájlá nǔ wɛ bɔ è ma nyɔ́ bló ǎ, sɔ́ kwɛ́ ɖ'é mɛ vɔ̌nu. Vɔ̌nu kpowun bɔ yědɛɛ ná ɖu, énɛ́ bɔ é ná dɔn. Lo ɔ́, nǔ ɖěvo lɛ́ɛ ka lɛ́ vɔ ɖe bɔ è nɔ bló ǎ cé, ɖó atɛ ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Upwork. Bɔ ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ ɖe bó lɛ́ nyí mɔ nǔ atɛ hun énɛ́ mɛ lɛ́ɛ. Étɛ́ lɛ́ɛ è ka hɛn ɔ́, è nǎ bló, è nǎ nɔ to mɛtɔn mɛ bó ná bló sɛ́ dó togúdo, bó ná mɔ tɛn bó dó ɖu kwɛ́? Bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ko nɔ bló égbé din, bó nɔ ɖu kwɛ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ bló égbé, bɔ yě ká tunwun ɖɔ mì hɛn ɔ́, mì ná zán nǔ mɔ̌kɔtɔn bó ná dó ɖu kwɛ́ ná ǎ. Mi ka flín lɛ́ɛ ɖě a? Atɛ xó ɖɔ è ɖe nɛ hwɛ lɛ́ɛ ɔ́, atɛ bɔ mi nyɔ́ nǔɖé bló ɔ́, atɛ énɛ́ wɛ nɔ ba axisinɔ nú mɛ, bɔ mi yi é jí ɔ́, é ɖésú wɛ ná jlá ajɔ̌ nú mi, bɔ mɛ lɛ́ɛ ná wá kpɔ́n nǔ e mi nyɔ́ bló ɔ́ bó ná sɔ́ nú mi. Nǔ e è ka ná bló ɔ́ é hwe ǎ. Mɛ lɛ́ɛ tín bɔ Mawu ná yě nǔnywɛ́, bɔ yě sɔ́ nǔwlánnú yětɔn é ɔ́, é kpɔ́n mi ɖo télé, é hɛn ná ɖe mi ɖó wěma jí. Nǔ wɛ bɔ tomɛ fí ɔ́ mǐ tunwun kpinkpɛn tɔn mɔ̌ ǎ, amɔ̌ togúdo ɔ́ mɛ lɛ́ɛ tunwun kpinkpɛn tɔn, bɔ nǔ mɔ̌ wɛ è nɔ ba. Nú nǔ énɛ́ a nyɔ́ bló ɔ́, a yi atɛ énɛ́ jí ɔ́, bó ɖe ée a ko bló lɛ́ɛ xlɛ́ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ mɔ, é ná jló yě bɔ yě ná sɔ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ́ ba ɖɔ vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná nɔ ba ná ná yě kplɔ́n gbɔn nǔjijɔ ɖé lɛ́ɛ dali. Nǔ e mɛxó lɛ́ɛ nɔ sɔ́ mɛ ɖ'ayǐ zǎn mɛ bó nɔ ná lɛ́ɛ, yovó lɛ́ɛ conte énɛ́ lɛ́ɛ énɛ́. Hwenuxó lɛ́ɛ. Hwenuxó lɛ́ɛ énɛ́. Kpódó gɔnu e mǐ ɖó ɖo atɛ mǐtɔn lɛ́ɛ jí énɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, mǐ hɛn ná jlá nǔɖé. Étɛ́ ka wɛ? Walɔ yaɖéyaɖé è sɔ́ ɖ'ayǐ bó ná gɔ́ alɔ nú mɔ lɛ́ɛ bɔ é ná lin tamɛ kpɔ́n ɖi gbɛtɔ́ ɖɔhun ɔ́, ɖě lɛ́ɛ tín bɔ mi sɔ́ yɛ mɛ e ɖe tɔn ɖé ɖ'é mɛ ɔ́, é ná jlá mɛ ɔ́ ɖó bɔ é ná tayǐ ɖi hwenuxó sín mɛ lɛ́ɛ ɖɔhun. Bɔ ɖě tín bɔ yě ɖe tɔ́n bɔ é nyí ɖɔ è nɔ sɔ́, yovó lɛ́ɛ wɛ nɔ yá wǔ zán énɛ́ ɔ́, è nɔ sɔ́ vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, bɔ nǔ ɔ́ nɔ jlá vǐ ɔ́ ɖó nɔ cí ɖi hwenuxó sín mɛ lɛ́ɛ ɖɔhun, bɔ è nɔ wlán nǔɖé ɖ'é kpá, hwenuxó ɖ'é kpá, bɔ é nɔ nyí ɖɔ vǐ ɔ́ wɛ nyí mɛ e ɖo xó mɔ̌kɔtɔn ɖɔ wɛ é. Vǐ ɔ́ wɛ nyí mɛ e ɖó jɔ ɖó mɛ wú mɔ̌kɔtɔn. È sɔ́ nǔ énɛ́ bó sɔ́ nú vǐ mɛtɔn ɔ́, bɔ é mɔ ɖɔ mì ɖésú é wɛ ɖo nǔ ɖagbe ɖagbe ɖé wa wɛ ɔ́, bɔ è sɔ́ énɛ́ bó kplɔ́n nɛ́ wɛ, é ná ɖó jiɖiɖe ɖó éɖée wú. É ná tunwun ɖɔ mì kpé nǔ wú, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, é ko syɛ́n sɔ mɔ̌ ǎ mɛ, nǔ wɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ ko ɖo bǐbló wɛ bó ɖo kwɛ́ ba ná wɛ. Ɖěvo lɛ́ vɔ nyí ɖɔ a nǎ ɖɔ xó nú mɔ, bɔ é ná ɖe yɛwúnkɔ́n yi atɛ jí nú we. Mǐ ɖɔ é nɔ ɖe yɛ tɔ́n nú mɛ kpowun. É ka yi ɖe din bó nɔ ɖe yɛwúnkɔ́n yi atɛ jí, bó nɔ ɖɔ xó ɖ'é jí, é ɖésú wɛ mɛ, é nɔ ɖɔ xó ɖ'é jí. Bó lɛ́ vɔ nɔ wlán nǔ e ɖɔ, é nɔ wlán bǐ ɖ'é jí, bó nɔ lɛ́ sɔ́ han ɖ'é kpá, bɔ xó kpo wɛ a ɖɔ, é wá ɖe nɛ bǐ tɔ́n. A gbɛ wlán nǔ n'i kpowun. É ná ɖe tɔ́n nú we. Ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ a hɛn ɔ́ a nǎ lɛ́ ɖɔ xó n'i, a nǎ ɖɔ xó lě ɖɔ un ɖo nǔ lě ba wɛ. A se a? Bɔ é nɔ́ ɖɔ un se ganjí. Bó nɔ́ bɛ́, bó nɔ́ jɛ ɖiɖe tɔ́n nú mɛ jí. Nɔ́ ɖe bǐ tɔ́n nú mɛ. Bɔ nǔ e a ka ná zán bó bló ná lɛ́ɛ lɛ́ hwe ǎ. Bɔ nyɛ ka fí din ɔ́, fɔngbe wɛ nyɛ nɔ dó. Un ka hɛn ɔ́ nǎ dó fɔngbe ɖo kɔnu mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ jí bó ná ba kwɛ́ ná? Xó ɖaxó wɛ mi ɖɔ. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, mɛɖaxó Fabroni Bill Yoclounon mǐ na dó kú ná. É wɛ wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́, bɔ égbé din ɔ́, mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è se fɔngbe. È wǒ se céɖécéɖé ǎ, mais è ka se fɔngbe ɔ́ jɛ fí ɖé. Bɔ mi tɛ nyí fɔnnu din bɔ mi sɔ́ mɔ mǐtɔn e xó ɖɔ mǐ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mi ɖɔ mi wlán fɔngbe ɔ́ nú yě, nú mi nyɔ́ wlán mi ná wlán. Mi wlán nú yě ɔ́, è nǎ mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ mi ɖe ɔ́ mɛ, bó ná bló nú mi. Alǒ nǔɖé wɛ mi mɔ é ɖɔ nɛ̌ è ka nɔ bló nǔ lě gbɔn wɛ mi wlán, bɔ è ɖe tɔ́n nú mi, bɔ gbe ɖěvo mɛ wɛ é ɖe. Midɛɛ mi ma ka se glɛ̌nsígbe ǎ é, mi se flanségbe ǎ, bɔ mi ka se fɔngbe mitɔn ɔ́, mi hɛn lɛ́ ɖɔ nú mɔ énɛ́ ɔ́ ɖɔ: "Tínmɛ dó fɔngbe mɛ nú mì", bɔ é ná lɛ́ tínmɛ nú mi. Bɔ nǔ mɔ̌hun xlɛ́ ɖɔ nǔ e xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, mi ɖó besoin ná yi nǔ e jǐ alavɔ, kabǐ mi ɖó besoin ná se glɛ̌nsígbe cóbó nyɔ́ bló ǎ. Gbe mitɔn mɛ yě ɔ́ mi hɛn ná bló. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ka ɖo fí ɖé din bó ka hɛn ɔ́, è nǎ ɖó hudó ɖɔ è nǎ wlán wěma ɖé, yě wlán wěma ɖé dó gbe ɖé mɛ, bɔ yě ba ɖɔ lé wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wá fɔngbe mɛ flafo. Bɔ è ka hɛn ɔ́, è nǎ yí nyɛ bɔ nyɛ hɛn nǎ tínmɛ wěma mɔ̌kɔtɔn dó fɔngbe mɛ nú yě a? Azɔ̌ wɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ wa, kpataki mɛ e nɔ sɔ́ to ɖěvo sín afɔ ɖó te ɖo to ɖěvo mɛ lɛ́ɛ gɔ́n wɛ è nɔ mɔ azɔ̌ mɔ̌hunwatɔ́ lɛ́ɛ ɖe sukpɔ́. Gbetínmɛtɔ́, gbezɔ́watɔ́ lɛ́ɛ. Fɔngbe mǐtɔn énɛ́ wǒ yi jǐ sɔ mɔ̌ ǎ. Mais mǐ ka ɖi ɖɔ xwe kpɛɖé mɛ din ɔ́, é ɖésú ná yi jǐ. Ɖó gbetínmɛtɔ́ sukpɔ́ sukpɔ́ é wɛ nɔ wa azɔ̌ ɖo fí e xó mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ ambassade énɛ́ lɛ́ɛ. Nyɛ ma to ɖɔ fí ɖaxó wɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ba ná yi a? A nyɔ́ gbe tínmɛ ɔ́, è hɛn ná yí we ɖo azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. A lɛ̌ nyɔ́ fɔngbe tínmɛ, mɛ nabí ɖé wǒ nyɔ́ fɔngbe tínmɛ ɖo égbé ǎ. Hwɛ ka se gbe bó ka nyɔ́ wlán, è hɛn ná yí we, bó lɛ́ nyɔ́ xa, è nǎ yí we ɖo azɔ̌ mɛ. Bɔ ényí wěma tɛnmɛ tɛnmɛ e è ɖǒ bó ɖó ná tínmɛ dó gbe lě mɛ ɔ́, kpataki dó fɔngbe mɛ ɔ́, è nǎ sɔ́ dó así nú we. Bɔ a na tínmɛ, bɔ kwɛ́ ɖaxó wɛ è ka nɔ sú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, má ɖɔ nú mi, kwɛ́ ɖaxó wɛ nɔ sú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, ɖó wěma ɖé lɛ́ɛ è mɔ wěma bó kpɛ. Un tunwun nya ɖokpó bɔ hwe ɔ́ nu ɔ́, é wó xú dé bɔ é sɔ́ tunwun fí é ná gbɔn ǎ, bó ɖo alě ná ɖo gbɛ nukɔn bɔ è nɔ mɔ̌ kpowun lobo ylɔ́ ɛ kpowun bó ɖɔ n'i ɖɔ lé alé é ɖó ná, nǔ ɔ́ ɖo glɛ̌nsígbe mɛ, xógbe ɔ́ ɖo glɛ̌nsígbe mɛ bɔ é ɖó ná tínmɛ yě sɔ́ nyi fɔngbe mɛ tlɔ́lɔ́. Bɔ è sɔ́ nǔ ɔ́ sɛ́ dó e ɔ́, é sɔ́ alɔnulókan tɔn azǎn we azǎn atɔn ɔ́, ó fó nǔ énɛ́ mɛ, bɔ kwɛ́ e è sɔ́ sɛ́ dó e ɔ́, é hwe dó caki kanɖé wǒ wú ǎ mɛ. Ahan, bléwún wɛ hǔn, ɖó é ɖɔ lé è nǎ tínmɛ xógó ɖokpó lě sín glɛ̌nsí ɔ́ mɛ sɔ́ wá fɔngbe ɔ́ mɛ ɔ́, lé kpɔ́n we wɛ émí lɛ́ émí ná yí. Ahan, kpɔ́n we wɛ émí lɛ́ émí ná yí, bɔ è kán wezun bó sɔ́ n'i, ɖó yě wǒ biba wɛ ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ̌ ká bló, bɔ è mɔ ǎ, bɔ é ká nyɔ́ bló é ɔ́, è kán wezun bó sɔ́ n'i bɔ é ɖu énɛ́ bɔ é dɔn. Mɔ̌ a, hǔn nǔ ɔ́ ayi wɛ è nɔ ɖó ná kpowun. A ɖ'ayi ná ɔ́, é wǒ a ɖu mɛ, ajaka wɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ lé gbɛtɔ́ víví, lé funfún wɛ è nɔ dó e kpowun, è dó funfún gbɛtɔ́ kpowun ɔ́ kán ɖu, é víví dín. Hǔn nǔ ɔ́ víví, a dó yɛ ɔ́, wǎ mɔ mɔ yaɖé yaɖé énɛ́ adɔ̌kéjénúgbɛ ɔ́, mɔ énɛ́ lɛ́ɛ yě víví ɖésú tawun. A dó yɛ ɔ́ a kán ɖu, a kán kpɛɖé fí ɔ́, a klí kpɛɖé dě, a klí kpɛɖé dě, dègósin dègósin axi gɔn jɛ. Téńté wɛ atán kɔn tún kun ló ɔ́ gɔ́ go, mɔ̌ mɛxó lɛ́ɛ ɖɔ énɛ́. Hǔn ká ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ sɔ yě nɔ ba nǔ do, nɔ ba nǔ do tawun. Nyɛ ɔ́ mɛ ɖé mɔ nɔ ba nǔ do ɖésú. Nǔ do ba wɛ ɖe mɛ, mɔ nǔ yɔ̌yɔ́ e tɔ́n lɛ́ɛ, má tunwun nǔ e a bló ná lɛ́ɛ é. Nǔ do ba wɛ ni má tunwun étɛ́ mɛ lɛ́ɛ è nɔ ba tawun. Bɔ mɛ nabí e ka nǔ mɔ̌hun bló wɛ ɖo ganxixo lɔ mɛ? Ɖó gbetínmɛ fɔngbe mɛ nɛ din ɔ́, mɛ nabí ɖé ɖo bǐbló wɛ ǎ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ a hɛn ná dó axi nǔ towe bó ɖu kwɛ́ ganjí. Ganjí. Ɛnɛ, è nɔ ba nǔ do. Aba a tunwun nǔ ɔ́ ǎ, bɔ un ka na blǒ nú we ɔ́ koyi. Ka ná mɔ mɛ ná bló ɖěvo. A mɔ mɛ ɖěvo bléwún ǎ. Yě sukpɔ́ kpé atɛ ɔ́ jí bǐ din wɛ ɔ́. É kpé atɛ ɔ́ jí ǎ. Yě mɛ kwín we ɖé jɛ́n nú wɛ nyɔ́ bló ɔ́, a ma yá wǔ ɖu hwɛ̌ có è na kpé atɛ ɔ́ jí ǎ. Ɛnɛ. Bɔ ɖě nɛ́ ka wá din bo nyí TikTok nɛ́. Có nú mǐ na kɛ nu dó énɛ́ wú ɔ́, nɛ̌ è nɔ ɖu kwɛ́ gbɔn dɔ̌n, mǐ na kɛ nu dó énɛ́ wú ɔ́, na lɛ́ vɔ́ flín alokan mi. É cí ɖi mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é cí ɖi alokan ɖo dǎnǔ wa wɛ égbé tawun. 94 28 88 88, 96 02 88 88, 95 20 88 88, bɔ mi na jɛ agba mǐtɔn sá fí. Tóɖómitɔ́ ɖokpó wá kan nu, mi kú abɔ̌. É ko lɛ́ vɔ́ lɛ́kɔ yi. Kan ɔ́ ɖo dǎnǔ wa wɛ égbé tawun. É nyɔ́, nɛ̌ mɛ lɛ́ɛ ka nɔ ɖu nǔ gbɔn ɖo TikTok ɔ́ jí? É nyɔ́, TikTok e xó ɖɔ è ɖe ɔ́, atɛ ɖé wɛ nyí bɔ bǐbɛ́nu ɔ́, yɛwúnkɔn atɛ jí kpowun wɛ è nɔ yi bɛ́ ɖ'é jí. Bɔ Tóɖómitɔ́ ɖokpó wá kan nu, mi kú abɔ̌. Mi kú dó lě hwenu. É ko lɛ́ lɛ́kɔ yi. Kan ɔ́ ɖo nyɔ́ wɛ égbé ɖěbǔ ǎ. Mɛɖaxó Ezuse, mi ɖó nukɔn yi. É nyɔ́, atɛ e ylɔ́ ɖɔ TikTok énɛ́ é ɔ́, bǐbɛ́nu ɔ́, han kpowun wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ yi zé ɖ'é jí. Yě nɔ ɖu we bo nɔ yí yěɖée lɛ́ɛ bo nɔ sɔ́ ɖ'é jí. Nǔ e è ylɔ́ ɖɔ chorégraphie é, énɛ́ wútú è bló tawun, bɔ é ka nyí to mǐtɔn mɛ fí é gosín ǎ. Yovó e è ylɔ́ ɖɔ Chinois lɛ́ɛ sín to mɛ wɛ é gosín bo wá mǐ gɔ́n bɔ mǐ jɛ zinzan jí. Mɛ lɛ́ɛ ka mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ jɛ wǎn yí ná jí, bɔ mɛ sukpɔ́ sukpɔ́ jɛ dɔ̌n yi jí. Mɛ e bí lɛ́ɛ e mɔ mɔ̌ é ɔ́, yěɖésú jɛ ajɔ jlǎjlá yětɔn sɔ́ xwe dɔ̌n jí, bɔ mi ná mɔ din lě égbé ɔ́, ajɔjlátɔ́ sukpɔ́ é wɛ ɖo dɔ̌n. Mi ka sɔ́ atɛ énɛ́ égbé din ɔ́, é lɛ́ vɔ́ nɔ sú kwɛ́ mɛ nú nǔ e bló è ɖe ɖ'é jí é. Bɔ fítɛ́ é nɔ ba kwɛ́ ɔ́ sín bó sú mɛ? É ɖíe, mi ná mɔ ɖɔ mi ɖo atɛ tɛnmɛ tɛnmɛ mǐ ɖɔ lɛ́ɛ jí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ yɛwúnkɔnnyidowú kléwún ɖé lɛ́ɛ nɔ wá hwɛhwɛ, bó nɔ dó jlá ajɔ nú mɛ e ɖó azɔ̌xwé lɛ́ɛ. Bɔ TikTok yě ɔ́, nyɛ bló nǔ yětɔn fínɛ́, yě nɔ yi jlá ajɔ ɖ'é jí wɛ a? Éǒ. Bɔ fítɛ́ é nɔ ba kwɛ́ ɔ́ sín? Ɛɛn, mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ wá sú kwɛ́ nú TikTok énɛ́ ɔ́, bo nɔ ɖɔ un ɖe nǔ yɔ̌yɔ́ lě tɔ́n, bɔ è hɛn ɔ́ sɔ́ wa nǔ lě ná. Ɖe xlɛ́ mɛ lɛ́ɛ nú mì, yě ní yi xɔ nú mì. Énɛ́ ɔ́ ɖokpó nɛ́. Mɛ ɖé tín bo nɔ ɖe han tɔ́n, bɔ han ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ko nyɔ́ ko se han ɔ́ sɔmɔ̌ ǎ, yě ko tunwun han ɔ́ mɔ̌ ǎ. Bó lɛ́ fɔ́n ná sú kwɛ́ mɛ ɖɔ má han élɔ́ ɔ́ nabí lě, bónú mɛ lɛ́ɛ ní tunwun bó má fɛ́ sú kwɛ́ tɔn nú we. Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ wɛ mɛ e ɖó TikTok énɛ́ ɔ́, é nɔ bló. Mi ba nǔ do ɔ́, mi wlán ɖo atɛ e ylɔ́ ɖɔ Google jí é ɔ́, mi ná mɔ nukún jɛ é mɛ. É nyɔ́, yi bo wá yi bo wá ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín ali nu, mǐ á ɖɔ WhatsApp wɛ a, Facebook wɛ a, TikTok wɛ a, Instagram wɛ a, yě sukpɔ́ bó gégé. Nǔ e mǐ á ɖɔ kpowun wɛ ɖɔ lé, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ yě bɛ́, yě wá bónú mǐ ná da ayihún ná wɛ. Mǐ ka xwe ayihún da gbé, mɛ bǐ wá, mɛ gěgé wá jɛ ayihún da gbé, mǐ mɛ lɛ́ɛ, mɛ ɖo hudó nǔ lě tɔn, mɛ ɖo hudó nǔ lě tɔn. Fí énɛ́ wá húzú axi, bɔ è hɛn ɔ́ ná yi axi énɛ́ mɛ bó yi xɔ nǔ, bó ná yi axi énɛ́ mɛ bó yi sa nǔ, bɔ è ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́, nǔɖuɖu ná wá to mɛ, akwɛ́ ná wá, bɔ avɔ ná wá, jɛ ná wá, bɔ kan ná wá. A ná nɔ ɖiɖe akwɛ́ towe bó wá nɔ yi xɔ, è nɔ yi xɔ jɔxwíxwí ná, lobɔ hwɛ sɔ́ tunwun nǔɖé lóo ná wa ǎ, bɔ coucou wɛ hwɛ ná wlán sɛ́ dó mɛ kpowun. Énɛ́ ɔ́, é sɔgbe ǎ. È nyɔ́ nǔɖé bló ɔ́, è nɔ sɔ́ dó to, bɔ to nɔ dó gesí bɔ è nɔ tunwun ɖɔ lé mɛ ɔ́ nɛ́ ɖi. Lě e mɛɖaxó Jean Paul Yisukpɔ́ ɖɔ gbɔn ɖo azǎn tántɔn ɖíe ɔ́, è nɔ tunwun ɖɔ pápá ɔ́ nɛ́. Bɔ è wá gɔ̌n towe, a ka ná ɖɔ bó ɖɔ hléhlé tɔn. Dɔ̌nkpɛ́vú, ɖyɔ̌vǐ, jɔ́njɔ́ja, nǔ e mǐ á ɖɔ kpowun é ɖɔ lé, mǐ ní kán wezun, bó zán nǔ mɔ̌kɔtɔn bó zán dó ɖagbe jí. Ényí ɖɔ lé mi ka ɖó hudó, bó ná ɖó mɔjɛmɛ hú gǎn mɔ̌ ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, ényí mi sɛkpɔ́ mǐ ɔ́, mǐ ná jlɛ́ ali nú mi, bɔ lě mi ná bló gbɔn é ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ tó xá mi. Mɛɖaxó Ezuse Dadjo, mi ɖó xó ɖé bó ná ɖɔ bɔ mǐ ná dó sú ta nú nǔwiwa égbé tɔn ɔ́? Ná ɖɔ kpowun ɖɔ atɛ xó ɖɔ mǐ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, bǐbɛ́nu ɔ́, ayihún mǐ nɔ da ná ɖi ɖě mi ɖɔ gbɔn é nɛ́. Égbé din mǐ ka mɔ ɖɔ é húzú axi, bɔ ɖě mi ɖɔ gbɔn, mi hɛn ná yi sa nǔ, mi ka hɛn lɛ́ vɔ́ ná yi xɔ nǔ, mi ka nyɔ́ zán ganjí ɔ́, é ná dɔn kwɛ́ sukpɔ́ wá nú mi. É nyí alɔ jɛ́n mi ná yi sló nú mɛ lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n ǎ, mi ná yi sɔ́ miɖée ɖó gbǎnjó mɛ ɖo dɔ̌n ɖěbǔ. Mi sɔ́ wa nǔ ɖagbe ná, é ná hɛn ɖagbe wá nú mi. É ná cɛ́ nú mi lo, gbɛ gbígbɔ. Mɛɖaxó Gildas Assogba é wɛ ɖo mɔ̌ ɖaxó jí dɔ̌n. É ɖo alɔ bló nú mǐ ɖɔ lé gan xo è ná nyi ɔ́, é ko ɖibla sɔgbe. Mɛɖaxó Hwɛtɛ́ Hounsa nɔ vǎn ɔ́ nu fí, lobo kun mǐ ɖo nǔwiwa lěnkɔ́tɔn mɛ káká bɔ din su. É ná cɛ́ nú mɛɖaxó André Dieudonné Gbagbonon, gǎn ce, é jó vǎn dó nú mì bɔ un ɖo fí bó dó ɖɔ xó kpódó mi kpó é. Égbé ɔ́, é ná bɔ mǐ sixú se mǐɖée lɛ́ɛ sín gbe. Alo, é ko, sin nɔ kpo ɖo dotɔ mɛ cóbɔ è nɔ sú dotɔ. Mǐ á ɖɔ kpowun ɖɔ lé ajanúgbáxɔ lo sɔgba ka sɔ́ slɔ́ mɛ é yi xɔ jagbe. A ko s'abonner ya? Lě kléwún ya.